Hello, nap mei, chande, isibu, Konyak kahtalan, Mon District me ngohpu Konyak, üne Burma yikho me ngohpu Eastern Konyak, Arunachal me ngohpu Wancho Konyak, Aham kahchi me ngohpu Konyak, nyoijing peli me ngohpu Konyak kahtalan te tao taipu ngaolan lili jaitamlak jingne peiye ngohnang, teman kaman ngao me ngao-e taiwante, paowe pene ok, hüke ha shepu hüke ipuyang, hüke ngao ha shepu hüke ngaopuyang she, numan-e ling yike-o she, aongne hatüo request ne mengnang. Konyak kahtalan te ülao jat kahtalan-e shapshipu ünang. Hanghi hanghi lam me jia, üjeng ha pao yahpu yo onge, iman-a la yongnang. Konyak kahtalan te comments ümeng nyanlak jingne, video ümeng linglak jingne, iman-e yo onge tane ngohnang. Teman-a aope paolak ei, Konyak kahtalan-a aope pao hei pelak ei she, iman-a, mi ülao jat kahtalan hüke ngohnang. Temante respect hang ngohnang, temante nyampu hang ngohnang. Officer lan te-o nyampu ünang, imante respect ünang. Taowe ha, tao hangne ipei she ma, tao phei hao-e ngohpu jingne, taowe jaiye ngohpu jingne, taowe ngeye ngohpu jingne ipei. 1999 me tange tao tenyih te ngoi she, mi kahtok me tao jingnyoi-e ngeye peiye jaiye peipu jingne, taowe shingyange ipei. Teman kahtalan te ao-o shapshi yenang. Temante ao-o kenpu, respect ünang, hüke ngohnang. Hatüo jingne, taowe ihupu-a, nyoijing peli me ngohpu Konyak, Aham kahchi me, Burma kahchi me, Arunachal kahchi me ngohpu, Mon District me ngohpu Konyak kahtalan te taowe ihupu-a, teman yikyang pote kaiye, yoi yoi country ne, yoi yoi state ne myange taiyahpoi, ngohyahpoi, teman jat ja ne linglak. Jat ja ne ngohpu ngohpa, hüpoi jat ja kih-e, union ja ne, society ja ne lingkema meilak, meeting sitting me-o ja kih-e, üne convention, pangjim ja ja jampu me-o ja kih-e, yeshima won hewangpu me sport ja ja me-o hüke-e, ja kih-e won hewange, hanghi hanghi lam jia hatüo kih-e ja kih-e teman hüke-e sepeisa ngoh kema-a meilak, ülao jat kahtalan-e-o teman te laiyange-a yonge yashanlak, iman-a hüke sepeisa ngohnangki-o she, temante nyam he lipu phei teman te leilak, hüke tailak, temante ye-i yahpoi, yengao yahpoi, yoi yoi mong me tailak, ai imante pa ngao meng ta ngao-o, imante comments meng ta nyan-o, yenyanlak, yengaolak she yoi yoi mong me tailak. Hatüo jingne, pote kaiye, yoi yoi state, yoi yoi country ne myangyahpoi teman-a union ja ne lingkema meilak ye taowe tainang. Hatüo kihpu ngaolan ta ngao kei she, kahta ütam tam me ngaonang, inang üte. Hüpoi, woipalan te yawe lipu ne ji, woipalan-e yeling toi she iyange ipu ne ji, woipalan-o taiye ngohnang, woipalan-o linge ngohnang, hatüo phei peiwe taowe-o hüke ngao hampu ei, mong ta mengke woipalan, Konyak jat kahtalan, mi-e temante yam me yawe, yoi, hüke-e ngoh kema-a, teman hüke-e, ja kih-e ngoh kema-a yong meilak she tainang. Aowe shingpu, sha Mon District me ngohpu Konyak kahtalan te yawe liye, iman tokkhei me yonglak aohi, iman shaha hei she no, Aham kahchi me ngohpu Konyaklan te-o ülao jat kahtalan-e hüke yawe liye, imante inson ne menge, imante, iman phei tiye la ngohnang pei. Arunachal Wancho area kahtalan te-o hüke ülao jat kahtalan-e hüke ngohne ok. Burma yikhongpu Konyaklan te-o hüke ngohne ok. Hatüo jingne, teman sheye ngoh kema-a, aohi jat kahtalan-o teman te pokne ye oklak she taowe taipu ngaolan lili ipei. Tao ipu kih-e ling tüoh, ling ha she iyange ipu ne ji, taowe taipu kih-e numan-e yeshu ne ok, taowe ngaopu yeshu ne ok hüpoi, tao mong me taipu ngaolan inang. Üne ja kahtok nu-a hok hewipu me ngaiye, country country hok hewipu, yeshima state state hok hewipu. State mong me jat hei jat hok hewipu me ngainang. Hatüo kihpu-a Nagaland me yang ngai. Aowe shingpu ngai nyih phei me hüke hatüo kihpu wi hok ngai kema. Hangke ilak, hatau china tuman haki sayang ya mi te tui meng ling ha, mi phai sat, mi te sat ha, mi te ngau meng ngau ha se iyang ya ibu na chi. Haki saya tuman cha ki ya ngo ya pu. Tuman Kahwang te yo be Kahwang sing ya mi si sang me pau he pen bu tu yi ling lak apui. Awe sing bu phai me, wi hok ngai kama, isi ma alam lam ti la bu ngai kama, cha hai cha tok khai ma yong lak ahu anang tuman. Hatau china Arunachal yi kham bu Wancho Konyak, Burma yi kham bu Konyak, Assam yi kham bu Konyak lano, tuman cha ke yu ne nying ling yang ngo kama mai lak se tai ku ngau inang. Konyak Mon town me Aoleang hi pak myo, Wancho i la lan te pat pha yang a program me local lai pu nga ka ai nga bu hatau lan ngi yang a yong a minyong pha mong mai tai lai nang tau. Hatau ki ngolak bong bong se tau tai nang. Na ham ka chi me ngo bu Konyak lan tu hak ye, Burma yi kham bu Konyak lan nya ke ngo hak ye, pat pha yang a iman te local lai lak ka nga lak, isima alam lam hau lak no. Hatau ki bu Aoleang hi pak myo, sport hi pak myo, cha cha hi pak myo, alam li li ma hak ye nga te sape ngo kama mai lak se tawe tai bu china ibai. Tau nga bu ki ye Yesu nok khapui. Tawe mong ma tai ngo bu numan te ibu ai. Ana tumana apu palan chan ma Arunachal yi kham bu, Burma yi kham bu, hang hang abu kan ma ngo ya bu Konyak a cha ki ye cha cha na ngo si bu da. Government, sokari pai yang a yi kiang border ling yang a, yo yo country na myang a tam, yo yo state na myang a tam. Hatau china government nga ya yi kiang border ling bu ka ya yo yo na myang a tam. Tem bu cha ba a, mai yi cha Konyak, Konyak cha khong kim bu. Hatau china sai ko yo yo state, yo yo country me ngo ya bu union union cha cha sai ye, tui sai nan hang hi lam ma chi ya hatau ki sai ye ngo kama mai lak ye tai bu china ibai. Mi a tuman ki ye mai yi cha na a chi, yo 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 mai yi yo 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 cha thai li hapoi, cha hai cha phai friendship ling e ngo nang, simba tam yang e ngo nang. Ti hela kama tuman tok khai ma yong ke yo, cha hai cha tok khai ma yong hao se yang, hok khai wi kama cha hai cha tok khai ma yong hao se yang, mi a friendship ling e ngo nang, simba ling e ngo nang. Tumana cha cha yi cha cha. Hatau china tumano hak ye ngo lak, ngo kama mai lak se tai bu china nga hum bu ai. A yi yong lan da, hamba nau mai lan da, sing ba man ba lan da, Inchon na myang yang no ima na, ju te anang ima na, tu ye ling se iyang a tai ibu na a chi se iyang a. Konyak sing ba man ba lan, a yi a yong lan, hamba nau mai lan, Konyak kahta lan, nyoi jing peli me ngo bu Konyak khong kim bu te request ne myang bu ngau inang. Ka ai ngau e Taiwan de pau me pen ne ok. Ye i has bu, ye ngau has bu ngau bu ne myang ne ok, hake ngo kama a myang ngun pha yang. Tau i bu su bu ne myang ma, mai bu ne myang kama, jing sau jing sau ma WhatsApp group tu se ne myang ke, ana subscribe right now myang phao se yo phai to bu ngau cha ne tam bu ai. Phu sui.